Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e pogipogi Tapu ne taha e tagata ne kua hamusia ai haana moui, ha kua pakia a ia he tō ai e motokā ke he vao. Okioki ni a ia ke he motokā, ti moua ai he taha tagata he hake ke ta e matahola 6 he pogipogi. Pehē e taha ia lautolu ne moua a ia, manatu ni a ia ko e pakia noa ni e motokā tuga fa mahani. Ka kua pihia e ofo haana loto ha kua pakia kelea pihia e matakainaga ia. Pehē e taha e takitaki leoleo ko Mark Chenery, lahi e momoko haana ke he magafaoa ne kua tupu e lekua nei ki ai, ha ko e motu tote. Ti iloa oti he tau tagata e falu tagata foki. Taha e mena haana ne fakailoa ke fakamolemole e tau tagata mailoga e tau puhala fakaholo peleoafi. Nākai lahi haana a fakakiteaga ke he lekua ne kua tupu, ha kua fakatumau agaia ni e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo ke he lekua ne kua tupu. Pehē foki a ia nākai ni ko e lekua nei ne kua tupu, ka kua kitia foki falu ne kua mokulu e tau motokā ke he vao, ha ko e kava kona. Mo e manako a ia ke hataki ai ke he tau tagata, ke he puipuiaga he tau momoui tagata. Tau manatu fakaalofa atu ke he magafaoa ne kua tupu e matematekelea lahi nei ki ai.